Akhudi Abüdongba Tsingrangba khyang du anengse khütichi amüla jüre. Hiba nyizelang Abüdongba Jisu Khrista mübünung khütoi amüsaba kuyang nü roko. Khütoi suro bekhyah mütsachonü ashibülung müro chenge. Palu kula dangkhidangnang Tsingrangba yu khüdu nyinung rungnüm yaro. Nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Nührü yutsi dangkhidangnangnü chenge dashi ihsa mülung la, ihsa yucho la phamüling tu mütikehba lüpcho kohcheh royale. Nührü khyang anengse jüre. Yutsirü dangkhidangnangnü ihsa Nagaland la hitoi limihba la phamüling rümrü changnangnü chikhangba adrong sako, adrong longrinü atsa fükehba lile. Ta ihsa Nagaland la la ko ihsa yucho la la tusü müfükehba akoh ngutsiyaba hi yutsirü dangkhidangnangneba Tsingrangba khyang du ala anengse jüre. Abüdongba Jisu Khrista yu khüdu khinü hütsülanü Tsingrangba yu bekhyah khikhyah ihsanü nyichonung müküpnung. Solomon-nü thracho choyo akhi müya arüh mükyüba asang tsü ihsa apüm nengla ihnü hiroh-i khinung. Shomülang nengdang ihnü aikya khyamüla ko hiroh-i khinyere. Yuchebanü ihsa Bible la hita lile. Nühnü müza lümthing, tunüo nü akang tsü nühnü lümba tsünü külüpre, hita yonü lile. Ta hila azikya mülichikonü, parü yula licho mülichikonü hiroh-i khinyere. Nü lasih müza nyang, tunüo nü akang tsü nühnü lümba tsünü külüpre. Nü lasih müza nyang, tunüo nü akang tsü nühnü lümba tsünü külüpre. Nühnü nü lasih king la tu lümro, ako nühnü tu chongro, ako nühnü khai thongchehro, hütsüdunü nü akang tsü külüpre ko Solomon-nü yo lile. Dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü khyang du anengse khütichi amüla jüre. Hiba nyizelang nü yu khüdu changdanung müküpde, along müzi apüm khyamüi bejang. Nü yu nyichonungrü apüm lasih king nühnü müsachehjang. Ako nü chahnü ihrü apüm amüwa ngunung nühnü tro rükulang nangba sure tase chingcho dangkhidangnangre uwa Tsingrang nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Ihsanü khode lümthingrünang hiba limih hi atrünungnü jingbeko. Papa langde ihsa turü jümürü bekhyah chita müku khyataba bekhyah atrü aringnü jingliroko. Limih mülichinü government-nü ihsa nyanung sabai ajing mahkhang ihsa thraze thsa tronung shulüm lüpcholangnü nohlüm papa kyonü yoba jole. Hütsüla ihsa künyangtanü müku khyataba bekhyah khuba ihsa liro yacho. Ta Abüdongba Jisu Khrista yula yo licho kyonü khode achangka nyümong rochinang hütsütade nührünü tsüwa yowa amütsa adrong yuchinunge ko yo libasü tikeh rorü thsachonü ihsa apüm atrünungnü mükangdiba hinü chonu anyümilang rümrü changnang roba trata ringta phamüling chocha lagenü müdüm müdüm la alio zing kushirü adrong thsanyangko, alimih khütang thsanyangko. Adüzita müdüm müdüm la tsingkhing yebong khütang phonü kushirü adrong thsanyangko, alicha müli koro adrong thsanyangko. Adesü müdüm müdüm la shurü papa langde mülongchoba adrong longnü kushirü kari koro adrong thsanyangko. Hiba bekhyah adela chonu anyümilang shesherü nguchi nguyangrü lüpcho apüm khangdi bejüchonü alongdi müli yangkong tsakong rochibeba kukhi amülong khürü lala tsuba yongba müliba yangse hose likhangle. Government-nü ko amüküprütinü thribalongnü arüh kangyale. Hütsü kyo ihsa akang khüdu khümchonung shulüm müküptare. Ako hiri apüm tsü ihsa apümnü longdire nyümong khüdula khutsinung. Ako hiri khutsinge adesü ala ala amütsau amütsau doro dikehnunge ko dikehnungeba Bible la yonü lile. Ihsanü khütoi hiri rümrü lanü khümchonungba alio zingba tsingkhing yebong shurü longba yangkong lanü khümchonungba lüpcho atro yangchinü würo hi apüm tsü shutsa akang tsiphu linung nengdang shutsa akang müsüsohnung nengdang ihsanü müküptare. Ho hinü chonu anyümilang phamüling thsanü khangdi rochonü jünirü jünilarü adrong, yangse hose likhangcho ihsanü yuchiro ko tro yale, ta sese yangse süchoeba la, yangkong nü süchoeba la ade müyuche, ta hiri apüm tsü shutsa nengdang du müküptare. Hila, ihsa yutsirütinü lümthingnungba tsü, nyümong mükhu khüta ko, ade khai rümrü liro, hütsülanü khümchonung nengdang du ihsa mükaptare rümüla. Kulang, parü müsa müro sohnung, colony la parü müsa müzaro sohnung, ako ihsa parü sü müsa müsa mürüchinung, hütsü apüm tsü shutsa khüdula, atsa mükhüdu so müsa nyelangnü, müza atare du müla. Ihsa yutsirü adrongnü, ihsa amnü la, ihsa lasihking la changkhang tsipü, hütsü nengdang la arüku müyangchi, hütsü nengdang la ihsanü akyangba müyangchi, hütsü nengdang la ihsanü tsa mülüm, yutsirü adrong chünye, hiba pümüling la royale. Khaulang la atsarü ko hiri pümüling lanü tsipu tsiyaha. Ta khaulang ihsa amnü jingdang la, Abüdongba Jisu Khrista yangchinung sala, nü chobepü. Tongkhu müwünungba, müsa müsa mürüchinungba, müi atsauba tsunü, tsuba yongba atsauba tsunü, afü du tsünü kangsohnungba, mükaptaba. Yutsirüti adrong lile. Abüdongba achomangnü, ihsa khyang mülang pehjüpü, abi amüinü, chünye dashi ihsa khakam rorü. Yoe khanglang, hiroh-i bekhyah khüdula, thongying atsa amütsa chüroba alongdi müli, India limih mahkhang limih balang hi wünungba. Sese mütikehsohrü hi Abüdongba achomang mürüto. Abüdongbanü hitoi chomang yaba ihsa limih shutsa nengdang du mükaptanü. Lüpcho khümcho linung nengdang. Nguchirü müla, lümthingrü müla, khütangrü müla. Amnü akang la chah tsiyarüba adrong. Government mülangjürüba, mülungbaba, NGO baba, langnürübaba, mülangjürüba mah. Arühnü nguchiba tsü limih shutsa hi khüdu akang, amülung khümcho linung nengdang nguchirüba yuje tu. Yutsirüti, hiroh-i bekhyah khüdula, Abüdongba Jisu Khrista nü müwajü liba, ihsa lasihking, ihsa akang, ihsa amnü hi, khümcho linung atsata. Limih shutsa la khüta khümcho liro, hütsü kyo amnü jingdang tsüsü, phalarünü khümcho liba du tsü Abüdongba, Tsingrangbanü khenyere. Lang adrong lanü, Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khümcho role. Atsa amütsa lanü khümcho role. Yangkong tsakong alio zingba. Shurü longba. Zingkhi nyübong amütsa hitoi parü limih la la ro. Kushirü adrong tsü nyangjürüba. Ihsa kula la, yingshenü tsachoba, teshenü rü tsachoba kuminü, müfünajü. Gari khüdu du sü, shurünü, kingnajü choi, müpnajü choi, müyuchi. Tsingrangbanü hitoi khümchorü mürüto, yutsirüti. Abüdongbanü hitoi khümcho kang, khütaba ihsanü ihsa akang münyanungrü. Khütaba ihsa akang hi Abüdongba khyang khakujü müjünungrü. Ihsa dunü yocho münyirüba yere. Ihsa dunü khakujü müjürüba yere. Ta Abüdongba Tsingrangbanü la, nyümong mükhu yutsirüti nyayale, hütsünü Bible la. Nü lasih, müzanü nyang, atüzünü akang, amnü tsü, müzanü nyang, tunüo, hütsü dunü, nü akang tsü külüpjürü mürüto, Solomon nü yoba tsü, müza müki nyang. Hiroh-i bekhyah khüdula, limih la la, shutsa la la, akhümcho ngupü, amnü la chah be khanglang alongdi mühle. Hütsünü hila, nengsekhi, sikhüdu, mükyeba khüdu, arü münga la, khode ihsanü thingnungnang, Tsingrangba yula, hita tsitsa yo lile. Abüdongbanü, nü nyanung, nü tsungdibong, abi nü la abi lile. Ako yo lile. Abüdongbanü, nü nyayale, nü tsungdibong tsü, abi nü la abi lirü tsü, atünung aringnung du sü mühle. Abüdongba Jisu Khrista rü akhümcho boki, ihsa apüm chünye dashi, künyang longphinü, khümcho lang nü role. Tsürü rode, Abüdongba Jisu Khrista nü, ihsa kukhi, ihsa akang, ihsa mülung, rang yoba jürübai. Lango khüdu pümüling rode, zingkhi nyübong amütsa rode. Ako limih tsua yua amütsa rode, Abüdongbanü nü khümcho tsungdi yoba jürübai. Akhanglang Abüdongbanü la ihsa akang hi, tsidiba khümcho yoba jü khanglang. Ijü bünyenü khütaba Abüdongba khyang khakujü müjü. Limih shutsa la khümchonung du hitoi mükaptaba amnü jingdang, azanü. Kula dangkhidangnangba, dangkhidangnang kyo kyo adela, chonu anyümilang, royarü tsü, aba bekhyah la mükhya ko yorüba mah. Ta kukhi dangkhidangnang. Chonu anyümilang müling müling palu palu kyoro yarü tsü mütho khang. Dangkhidangnang mi tsere pe, khi thsanung tsere pe. Adikehlang sala aya, asakhang mütsa. Ihsa yanglang hiri phamüling rokhang mütsa ba lümthingnü. Hütsü nengdang Abüdongba te yo yo yacho khali. Adela na ying khadi. Tu suro müdonge, tu thsange, pare hidaranung, tu mütsanung, tu mütsare, tu rüba. Adela so nü lümthingba. Akang khüdu, Abüdongba khyang khaku je jaba mali rüba. Hütsüko, ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista khehla, ihsa akang khaku je jonung. Ako ihsa amnü, khüta shutsa akang, tsü khümcho yo bünung mükaptaro, hütsü kyo, choyo akhi müyala yocho kyonü, ihsa amnü, ako ihsa lasih king hi, ihsanü nyayenung, khümchonung, ako Abüdongba Jisu Khrista jingte, yuje la tsenung mükapnung. Hila, amo kidila, zeba, ngu khüdu, lile ko yukhenü yo lile. Amo kidila ngu alang adrong zele, tange ngu ai kya kya khüdu zele, ako hütsü patsa khüdu, hiba ngu hi khüdu binü tase aze ngu, ngu adidinü, rokhonü, hiba amo kidila zeba, ngu azangzang, khai patsa khüdu liro, hütsü arünü münyeyo chade, hiba ngu cha keba, taseba tsü, arüh bela züduba khanglang, mükyana sorele, abela tsü. Ngu adidi bela züduba, mükyana soba tsünü, münyeyo chanung mütsaba, ngu adidi tsünü, thali, abekaba khanglang, ngu za tsü, pache zi sore ko, hila, kakatharünü, yochoba, ihnü khibo lile, ako yangchiche choba, ihnü yuchi lile. Hiba ngu azangzang, abi, adidinü tsunungba tsü amüla, tange abi cha, tase khüdu, münye, tase khüdu, poison khüdu kyonü, abi facha kechonü, adidinü tsude, arüh münyenü achara, le sora, ako hütsünü, müko münyeyo chaba, thali müthe chaba, ngu. Hütsü kyonü, ihsa akang la, amünyinü, khütoi, khütoi ro rang ichinge, khütoi, khütoi ihsa attack thsanungba, mükapnge. Abüdongba Jisu Khrista nü, ije khyang choliba, taseba tsü biba, hiri amünyi tsü mükya iyo chabenung. Amünyi khehla ihsa müzüdunung. Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa khyang choliba amnü tsü yujeba akongu nohlama tsü kyo. Abüdongba Jisu Khrista khehla biyo janung tsadale. Abüdongba Tsingrangba nü ije amichah athingnung hi cha thingnü mülonglangre. Abüdongba Jisu Khrista nü ihsa pümdrong atsa, athingnung atsa hi müthingre. Tangi ije lasih king hi tu thingre ko Bible la yoliba kyonü, hiba lasih king tsü ihsanü atsalangnü nyayenung. Tunüo Abüdongba nü mii hitoi tro, ije müchah sonyo, ije müi tro khang, ije nü müsa müsa pehjü khanglang, ije doko shanung mürüdo. Abüdongba nü hiri tsara phamüling, apüm lanü khümcho yobanungba, tase jonü lile. Hütsüko, ihsa apümnü, Abüdongba Tsingrangba yula yoli choroi, nü lasih, müzanü nyang, tunüo, nü akang tsü, hütsünü, külüprü thsachonü, ihsa akang, mütsanyangpü, yujela, limih shutsala khümcho yobanung, ako anü akhümcho nguba, Abüdongba yangbanung, ihsa akang tsü, nyayebai, ko Tsingrangba yunü, tsitsa yolile. Lasih king, tsü münyacho khunü, phamüling adrong rorü, atüzü, ihnü i lasih king tsü münya, ihnü i akang tsü mürase, ihnü i akang atsalangnü mülicho khunü, phamüling tsü adrong rodu rorü, lümbanü rodu rorü ko, ichangchangnü külüpcheba atsa phamüling adrong iyang roba. Nü along müzi müjüre, nü khyang phamüling müjüre ta ile idu ko sharü, hütsü kyonü, ihsa akang la, Abüdongba Jisu Khrista nü, joliba, khai lasih king amnü, liro, hiba hi, atsalangnü nya alinung, tsadale, hila, ihsa apümnü müthe, kih michah rachiba, kihdang, nao, kihdang hi, kih hitoi amüla tsalang falilang ting yange, hütsü michah, tsü rachide abi müsala, müling yo müzüdure. Abi kih michah rachibai, kih mülikhang abi tsü tu alang mühle, kih michah rachiba, khüta konü hütsüri kih ngunü, abi hütsüla müling yonung. Tangi, kihdang nao khütaba kihla müling yoro khanglang ihsa apümnü müthele, khode kih tsü nao kihdang po kih züronung nang, hütsüba kih zürocho khunü kihdang tsü müling yotsire. Amilang liba kih hütsütoi kih jela po rachiba, hütsüri tsünü müling yosorüba mah, tangi khai kih azikya ayunglang kihdang yunglang po yozüroro, hütsünü hütsüla pümrü apüm phamüling chonü müling yosohre. Ihsa apümnü müthelile. Amilang liba, hitoi, atünung aringnung. Khütoi khütoi linge, hütsünü mahta, ijü lasih king yonglang khai, amünyi züroro. Ako ijü lasih king yonglang khai pümro. Ijünü hütsü mürase khanglang. Ijünü hütsü, atsalangnü münanü khang ako atsalangnü münyaye khanglang, amilang liba tsünü mahta ayonglang züroba tsünü ihsa amünyi akang khüdu thsanyang besohre. Hütsüko, hiba amünyi tsü lasih king yonglang müzürosohnung thsadale. Ako Abüdongba Jisu Khrista nü müicho kyo. Abüdongba nü nyaye cho kyo. Atsalangnü ijünü ijü akang tsü nyanung thsadale. Daniel-nü apu akang sirase cho. Yangthsaba tsuba yongba, hitoi linge, abinü hütsüba khunü apu akang müthsanyang. Apunü müdhele, ihnü khode hi tsuro yongro, ih akang lasih king, ako ih akang amünyi hi thsanyang jünung. Ako abinü müdhelile, Daniel-nü, achang changnü apu akang rase cho, ako abi hütsülanü akhümcho ngucho, abinü kohcheh cho. David-nü, Abüdongba Tsingrangba-nü abi khyang cho liba akang khüdu, rasenü, yuje la akoh ngu azade, tu mülüm rachide. Saul yangthsabanü, adrongbi David ichiko, adrongbi abi kyasenungba, müpsehnungba, tunüo Saul-nü müdhele, nyümong khüdu, imüli, hiba, thezaba hi tsü, yangthsarü chüronunge. Hütsüeko ihnü abi süsohnunge ba ichi müsucho, tange David-nü. Abi ayonglang lasih king lanü, ihnü, ih yangthsarü, ako ih abüdongrü, ihrü langnürü chah tu müthsakeh jünung, abinü khütoi khütoi ichi ngesü, ihnü khodesü abi chah müthsakeh jünung, tunüo ih akang hi Abüdongba-nü jüba akang khüdu, ihnü ih lasih king müsache yobanung, ihnü guard thsanung, ihnü duty thsanung. Adrongbi, yoe khanglang, David-nü, Saul müpsehnung thsanü, thsathsa atsa adrong roko. David mononü la, David te yoko, hi thsathsa atsa chance atsa mado. Nühnü ade thsaseng, müpsehpeng, ako adrongbi yoko. Tange ihnü, ih yangthsarü chah, Saul chah amütsa du sümünguchinung, abi ih langnüre, ako abi bekhyah la, Abüdongba-nü jüba tase bichi, ihrü langnüre. Ihnü ihrü yangthsarü chah müsakheh müthanung. David-nü, apu akang, amünyi müshitaba tsü, apunü control thsa, apunü rase, apunü nyaye chonü, Saul mümüpseh, achangkala, Abüdongba Tsingrangba-nü du, tu nguchicho ihsa apümnü müdhelile. Saul-nü khütang David ichiko, Saul-nü apu akang münyayeko, Saul-nü abi limih shutsa la thsachonü, aronung nü thingkela, khüta khüta hiba David tsü yangthsarü kangnung koba nü mo nü thsa, ichi ngesü, David-nü, mürü yang, David-nü nü ying khüdi ihrü yangthsarü chah tuepü ih kheh thanung. Akonü, adrongbi, khuji sohcho, hila, Saul-nü la, hitoi amütsa nguchi ichi nge, Abüdongba Tsingrangba-nü, yuje David la abi zehcho, ako David khümchocho, ako Saul du kohshacho. Samson khüdu binü Abüdongba-nü throchehba akang khüdu. Abinü apu akang yaye, apu akang yuje la lichoi langlang, abi achangchi, Israelrüti michah langnürü atsa thsaba akoh ngubanungba khali. Abüdongba-nü, sade sade yonü ako arang nguchi khüdu, Abüdongba-nü abi te yocho, abinü hütsü rang müyobaba, amüyangba theli lade, achangka thsa, arang yu, Abüdongba-nü abi khyang jüba arang yu tsü yochoe, theli lanü hütsü müdhebeba, aparü Filistiarü khehla, Samson tsü duchoba, ihsanü müdhelile. Samson-nü, abi lasih king münya, Samson-nü, apu amünyi münya, limih khyang khakhu jüjücho. Hütsü khunü, apu akang akohsha surocho, amüi yudsirü atsati, ihsa apümnü, ihsa amünyi nyanung, ihsa apümnü, ihsa lasih king nyanung, limih shutsa la khüta khümchonungba, ichidanü, mükaptaro, hütsü kyonü, Abüdongba Jisu Khrista-nü jüliba ihsa amünyi, ihsa akang hi, khümchonü, limih shutsa la khümchocho kyo, Abüdongba-nü, abi, nyümong anyibiu, alimih yang mürode, ihsa akang khümcho yoba jürütsü, Abüdongba Jisu Khrista jingte, ihsa apümnü, yuje la akoh ngu, amüwanung michah nohlüm atsa kyobanung, ihsa akang khümcho yobanung thsadale, nyayenung thsadale, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa nyeba müipi khütang müire. Abüdongba Jisu Khrista-nü khütang trore, Abüdongba-nü langnüre, kang tuepü nü akang münyaro. Nü pu ko nü pekya nü palu akang münya akang lang, khüta ko aparünü nyajünung ra. Mary, Jisu atpa Mary ihsanü müdhelile. Abükyü lazarü khüdu thsade, threzarü aningnü Joseph abinü khyünung mükhingchoe, engagement, engage thsachoe. Abi mükhingba khanglang, thongyingnü abükyü fü müding kang beko, amnü amüsanü. Abüdongba-nü lüpcho Mary te yo beko, Mary-nü lasih king la hütsü apüm lümkeh rangnü. Südesü mümüsha, nyümong khüdu rochinung, hütsütade, Abüdongba-nü müsha jünung tsüba Mary-nü rang yobacho. Tangi hütsü bekhyah, arüh shangrü müyangrü, müdhetarü apümnü, aya, Mary Lazarus la, threzarü khüdunü mükhing yobaba, engage thsa yobaba, anyüh alimih mülipü, fü müding beko ra. Khüta rorü, khütang münyejüko. Anyüh hi tuerübao hi, Mary hi tuerübao. Apümnü müdhe amütsingcheh, laza lareba yacho khali. Tuepü abükyü amünyi la shochochorü, afü müding kang beko. Adrongnü münyejüko, adrongnü khütang mükhi müchoko, ta Mary-nü hütsüla abi lasih sümnü mülicho. Abüdongba-nü abükyü te chota beko, abükyünü Abüdongba bekhyah nyümong du yingko, nü ying khüdi, abükyü akang lasih king amnü. Müsache, aparünü khüdoi khüdoi ningchonü, khüdoi khüdoi chojenge, ko limihnü müdhenü. Arüh shangrü müyangrü apümnü, tsudu jünyi apümnü müdhe, abükyü fü müding beko, abükyü akhingsü mükhinge, ku müthrie, anyüh, tangi fü müding rorü tsü, hitoinü chojüku, hitoinü münyejüko linung, tangi Mary-nü mümühachiko. Abüdongba Tsingrangba rü bekhyah yingcho, ako Abüdongba Jisu Khrista bekhyah bechola Mary kunü surode hütsütade du limihnü müdhecho. Khüdoi khüdoi arahkheh la nü nyümnge, khüdoi khüdoi chonge, hütsü kunü nü mümüdhikehnung. Tunüo Abüdongba-nü lasih king tsü nyanung shulüm nü khyang tase jolile. Abüdongba Jisu Khrista rü tase la, nü yuje la, tsenung. Müla khüdi adrongnü, arahkheh la, tsubo yobo tsü nü itsunung kohle. Nü nengdang arüh papa papa bichinü, nü asha khyasohnung kohle, tangi nü lasih king nyang, hütsülanü mükhalunung. Abüdongba Jisu Khrista-nü yolile, nü lasih king müzanü nyang. Müzanü nyang, Abüdongba Jisu Khrista-nü joliba, amnü hila, müyü amütsa tazoroso, ako tatsanyangso. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü lasih amüsa tsü thsadare. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü yudsi atingting tsü thsadare. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü kunü nguchi, amüla nguchisohnyüre. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü licho kunü, alimih la, abi nengdang nguchi la ngola nguchiba, Abüdongba sanji hajisohnyüre. Amüi ihsanü tsüdi, ihsa apüm Abüdongba-nü müire. Abüdongba-nü jüba amnü lasih king ihsanü nyanung. Abüdongba Jisu Khrista anyi bürode künyang longpi abi te. Aronü, hiba lasih king müsa yobaba, ihsa kang akhümcho nguba, limih atsarü apüm lanü khümchoba, Abüdongba yangbanung, mükapnung. Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa khüta nyümong müku nyayaro, khüta tsarü pamaling apüm lanü khümcho yobajo yaro, hütsükyo abi nguchi la ihsa nengdang nguchi beko, anyüu la ihsa nguchi tsü, ihsa bürü kang ihsanü nyanung. Limih shutsa nengdang du ihsanü mülümthingnung, ihsa kang nyanung, ihsa lasih, ako ihsa amnü kang nyanung, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ayuchirüti apüm ala müwajang, dangkhidangnangre. Apüm michah korü kang Tsingrang, nü khyang du anengse ko adichi amüla jüre. Ihrünü limih shutsa nengdang du, mükapnü atsarü pamaling lümtanü alongri lanü khümcho linung tsatsa darü müla. Nünü ihrü khyang joliba, amnü ko lasih king hila münyarü, hi nengdang la ihrünü tsuba yongba atsa mütaptirü ko changjisohrü. Hütsüeko hiroh-i bekhyah la, amnü jingdang ala külüpchiba, nü nengla nü nohlüm atsa khyobanung, nü yu kunü ihrü te chota ko nü khyang anengse amüla jüre. Nguchiti apüm tham ihrü za shotsi te Khrista achomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba nü khehla biyocho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Nü ite ling aromang zarore, ala mürürü rode ite ling Atrorü ko atbachi mülide sumüzerü rükuba I teling. Amen.